สมัยเลอะ ยงหมะเตแฮมที่โอรักแพง เลอะกอง เลอะเฮริเยียม และขอบคุณพระเจ้าที่มื้อสะกี้ พระเจ้าเปิ้นได้ประทานโอกาสเวลา อันโอเปิ้นได้กายเด่นสโรลอรปรอมยงหมะเตแฮม อำเนิงลาวสา อายงหมะเตแฮม ตระเกิดรอดสะเองโอแน่บ่ โอสะเองยงหมะเตแฮม เพราะว่านับตั้งแต่มื้อที่โอเปิ้นได้ไลฟ์สดดาเฟซบุ๊กกี้ เมื่อมื้อสุดท้าย มื้อกะเมิดจนโอจื้ออำเปิ้น น่าจะเมื่อเดือนปลายเกือบ 2 เดือนยงหมะเตแฮม ที่อำเปิ้นได้กายลอรปรอมยงหมะเตแฮม แนวเนอะ ดามื้อสะกี้ เลอะเฮริเยียม เปิ้นได้กายบึบยงหมะเตแฮม จุเตอันยงหมะเตแฮม แย่งผลงาน แต่อำเมอผลงานโอมีคนยงหมะเตแฮม อีอะ รวมเยาะหกคน อาโอ อาแฮมจันหอม อาแฮมอาจารย์ไพคุณ แฮมอาจารย์คำเฮือง แล้วก็อาเจเดะ อาจารย์สมสนา แฮมหอม เมื่อแฮมรุ่ง กะนี้กายสมทบอี เปิ้นได้แสดงดังงานของกึมหมู่อี โดยเฉพาะอาเด อาส่วนในการลิ้นในการฟ้อนกะนี้เตก็ เลอะเฮริเยียมเสมอ และที่สำคัญเตละเมอผู้อาวุโสยงหมะเตแฮม เมื่อคือเมื่อคนที่อายุมากที่สุด มอบเวลากี้อันยงหมะเตแฮมเปิ้นได้แย่ง พอดีอาจารย์สมเกอก็เปิ้นได้เปิดอันยงหมะเตแฮมแย่งแน่แล้ว แต่ว่าโอจิมอดกายเปิดลึมตึมบ่อีกตึม เพราะว่าก็เมื่อความภาคภูมิใจ ยงหมะเตแฮมก็เมื่อความภาคภูมิใจ และขอเชิญยงหมะเตแฮม แย่งวิดีโอที่แสดงกะนี้ อันนาตายกี้เมื่อสาตรโลกตายกี้จียามซอกอันตายเมื่อตรโลกตายจียามกะเอ่ย อันนาตายกี้เมื่อสาด่างร้อนตายกี้ครอไรเด่นนาอันตายเมื่อด่างเม่นตายกี้ครอไรรำ แหมนาบานีมุมนาอมตีเนกหรือจึงเบียหรืออาหังเฮยนาแหมบานีมุม อมหรือหางหรือจิงราคือยอง จีนาแตงแนวเมื่อโดหรืออันตายนาอ้อยเบือนล่อแหมบากายนาแตงอ้อยเสื้อ ร่างกล้าโอ้ยซาเดตาย กี่นาแต่งแนวเมื่อโด หรือนาเวอันหน้าตาให้เปื่อนแหมบ่าอุยซา กายแต่งมาก้างเดตาย อันนาตายยี่เมื่อแนวผู้แลตะกี้ยามหน้ายอกลวงคือนางนาอันตายเมื่อ คือวางกี้ยามยอกลวงตกโลก อันนาตายกี้เมื่อเดแนวสิมอุ้มตายหน้าจีครอกระดมอ่อนหน้าแหม บ่ามุมเอิ้นแหมบุญรา และอีกายรอดดารายการกี้ โอในฐานะที่เมอผู้รับใช้พระเจ้า จิเปิ้นได้เล่าคำพยาน ยงหมะเตแฮม เล่าคำพยาน ประสบการณ์ ในระหว่างที่อำเปิ้นได้กายไลฟ์สดกี้ ก็ย้อนลาวสะอา บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แต่ก็เย็ดด้วยการทรงนำของพระเจ้า แต่กาลโอจิเล่าคำพยานกี้ และพระคำของพระเจ้ากะนี้ โอก็จิอธิษฐานต่อพระเจ้าอิดแน่ ลมยออธิษฐาน สาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ก่อนโมทนาและขอบพระคุณพระองค์ ที่พระเจ้าเปิ้นได้จัดเตรียมโอกาสเวลาที่พิเศษ อันก่อนเปิ้นได้กล่าวคำพยาน เล่าถึงพระคุณความฮักของพระเจ้า ขอการทรงนำจากพระมหาบริสุทธิ์ของพระองค์ ก่อนจิอธิษฐาน ดาซึ่งเบอพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน กาลโอจิเล่าพระคำของพระเจ้า โอก็จุเล่าคำพยาน อันยงหมะเตแฮมเปิ้นได้หึมยังอิดแน่ เกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กาลจิกูดเดือน 4 กะนี้ ยงเกลเปิ้นได้โทรศัพท์กายลาวสะ ครอจุติอันอี ครอบครัว กายละเฮิบเกอ ดากุ้ง เย็ดดาจังหวัดน่านดาโฮ พอดีช่วงสงกรานต์เทศกาล เมอก็กายดากุ้งดากาง เกอก็จุติอันเจก่อนยอแร็ดยอเฮิบเกอ แต่ปัญหาก็คือ บริษัทที่เกลแตงเวียกกะนี้ นอหยุดงานอันกึ่น 3 มื้อ กึ่น 3 มื้อ อียออีกายเกอก็โลดเตแล้ว อำอะเวลาที่จะเปิ้นได้เย็ดปรอมยอ ก็เลยตัดสินใจลาวสะ จิอำกาย ก็เลยโทรขอบเกอลาวสะ อำเปิ้นได้กายเนอ ดาบุญสงกรานต์ แต่พอดีน้องปะตารอดบุญสงกรานต์ยงหมะเตแฮม วันที่ 3 ของเดือน 4 ก็อะโทรศัพท์รอดจากกุ้ง ลาวสะอันเคลื่อนดากุ้งด่วน เคลื่อนกึ่นนี่เบือนแฮงเลอะ เพราะว่าตะเกิดอุบัติเหตุ หมายถึงยงเกลนี่แหละ เกิดอุบัติเหตุ สันตรานก็น้องปะตาเนิงลาวสะ อาการจิหนักจิเบาแนวกะเมอ ก็เลยโทรเรียกญาติพี่น้องอันจอยยอแยงเมอแนวเมอ โอ้ เมอนอยอแยง หมอคำสั่งอันกายด่วน เพราะว่าคนที่ยัดนี่ก็อำเมอเจก่อน แท้ๆ ของเปลี่ยงหือ เจก่อนเกอแท้ๆ ก็คือเมอเกลเต และเกลก็ยอแตงเวียกแล้ว ก่อนก็ยอแตงเวียกแล้ว อำเนิงจิแตงแนวกะเมอ ก็โทรเรียกจอยยอไกลๆ สุดท้าย เปิ้นได้กายดากุ้งยองมะเตแฮม โรงพยาบาลดาอำเภอกะนี้ก็สรงยอดาจังหวัดน่าน ที่เมอโรงพยาบาลนำของจังหวัด อียอเฮิบเกอดาโรงพยาบาลน่านยองมะเตแฮม เกอปิเนิงลอเลย และระหว่างที่เดินทางกะนี้ หมอก็โทรกาย ม่านลาวสะ จิแตงแนวกะเมอ อะเลือดคั่งดาสมอง จิอันผ่าตัดเบาะ ต้องผ่าตัดเปิดกะโหลก มอดมามเลี้ยน และต้องตัดสินใจภายใน 30 นาทีกี่ อันคำตอบ เอาละ อีก็วุ่นวาย ขับรถยอก็วุ่นวายยอ สุดท้ายโทรม่านพี่น้อง ตัดสินใจอำผ่าตัด และถ้าเกอหยุดหายใจ จิน้องอันปั๊มอันจอยเบาะ อีก็ลาวสะอำจอยแล้ว เกออายุ 73 ปีแล้วพี่น้องเอ๋ย อายุ 73 ปี แต่ว่าเมออียอรอดก็ขอบคุณพระเจ้า เกออำหาน แต่ว่าอำเปือนสติ น้องปะตาฟื้น และใช้เวลายัดดานี้ รอดเป็นมวยเดือนกับ 7-8 มื้อ โอก็ยัดนี่จอยเกอ แยงอันกำลังจิตกำลังใจ จับติยออธิษฐาน จึมปะเสื่อม จึมปะเสื่อมเลย จนรอดอาทิตย์ที่ 3 หมอลาวจิแตงแนวกะเมอ เมื่อเกออำฟื้น เมื่อเกออำฮู้สึกตั๋วแนวเนอะ จิอันหมอแตงแนวกะเมอ เกอจะต้องเบอเจ้าชายนิทรา เกอต้องเบอผู้ป่วยติดเตียง อีจะดูแลเปือนเบาะ หรือว่าจิอันหมอแตงแนวกะเมอ ก็ สโรก็ลอเรีย พอดีมื้อวันพุธกะนี้ อีลอเรีย ญาติพี่น้องกายเยี่ยมยามเกอ เพราะหมอนัดลาวสะ มื้อวันศุกร์ จะต้องกายอันคำตอบหมอเนอ ลาวสะจิอันหมอแตงแนวกะเมอ หมายถึงลาวสะจิอันถอดเครื่องช่วยหายใจเบาะ อันเกอยอตามธรรมชาติของเกอเบาะ หรือว่าจิแตงแนวกะเมอ มื้อวันพุธญาติพี่น้องกายละเร็ดเฮิบเกอ เกอละฟื้นมื้อกะนี้ยองมะเตแฮม เพราะว่า กาลกะนี้ โอกับเกลโอทุกข์ขะเรื่อยม เพราะว่าเรื่องจิถอดกะนี้ อีก็อำจุแตง เพราะว่าเกอเมอสิ่งที่ผิดต่อความฮู้สึกของอี เหมือนกับว่าเกอน้องโต้ขะเรื่อยม และอีก็ยอโต้อันเกอเตะแนวนี้ เกอก็ฮู้สึกปิเลอะ อีก็ปิจุตัดสินใจและปิจุอันคำตอบกับหมอ ลาวสะจิอันแตงแนวกะเมอ อีก็ทุกข์ขะเรื่อยม จับติยออธิษฐาน ขอพระเจ้าสำแดงความรัก ขอพระเจ้าสำแดงฤทธิ์อำนาจ ถ้าหากพระเจ้าน้องจิอันเกออาชีวิตยัด ก็ครออันพระเจ้าเผลอเกออันเกอฟื้น กาลที่จิอันคำตอบกับหมอภายในวันศุกร์ หรือถ้าหากถึงกำหนดเวลาของเกอแล้ว พระเจ้าเอ๋ย ถ้าเมอเวลาของเกอแล้ว ก็อันพระเจ้ามอดเกอยอ โดยที่อีปิต้องยอโต้เครื่องช่วยหายใจกะนี้ โดยที่อีปิต้องมอกอันหมอลาวสะอันแตงแนวกี่แนวกะไหน เลี่ยนจากตะนอของอี เพราะว่าเกอเมอสิ่งที่เกอฝืนความฮู้สึกของอี เพราะอีอำจุแตง แต่แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า มื้อวันพุธ พระเจ้าเปิ้นได้แตงการอัศจรรย์ เกอก็ฟื้นมื้อกะนี้ แล้วเมื่อหมอกูลลาวสะ เกอฟื้นแล้ว อีก็ปิจำเป็นที่จะต้องอันคำตอบหมอลาวสะ อันแตงแนวกี่แนวไหน หมอก็จิแยงแล้วก็ปัวเกอตามกะนี้ยอเลย กี่คือการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น จน ณ เวลากี่ เกอน้องอาชีวิตยัดยองมะเตแฮม เพียงแต่เกอก็น้องปะตาแข็งแรง น้องปะตาชัยเด่น น้องปะตาชัยเปอมะ เพราะน้องเซฟีดซึ่งมะกะนี้ดาท่อ และก็ต้องถืกหมอเจาะดาขึ้นตัวกี่ เพราะจิเซเครื่องช่วยหายใจจอย กี่แหละ สภาพของเกอน้องยัดแนวนี้ เจก่อนอีมากคนก็เนิงจักเกอ ยงสมชายกะนี้ เกอเมอคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วก็รักพระเจ้า และเมื่อเกอถืกอุบัติเหตุแนวเนอะ อีก็เชื่อลาวสะพระเจ้าจิทรงนำ ลาวสะจิแตงแนวกะเมอต่อยอ กี่คือเมอเหตุการณ์ ในระหว่างที่โออำยัด เพราะต้องยอจอยแยง จอยแยงยงเกลที่ถืกอุบัติเหตุ กี่คือเรื่องราวคำพยานที่พระเจ้าเปิ้นได้สำแดงความรักเตพระองค์อันยออี แต่คำพยานน้องอะอีกมากยองมะเตแฮม แต่เวลาอีอะจำกัด ตึงนี้อีจิยอแยงพระคำของพระเจ้า เอ็ดเอ็ดแน่ๆ เกี่ยวกับเรื่องพระคำของพระเจ้า จิเล่าเรื่อง โรยมารซาตาน มากคนสงสัยลาวสะ อียัดเล่าเรื่องโรยมารซาตาน โรยมารซาตาน และเกอเมอเมอ เกอเมอเมอโรยมารซาตาน และเกออะบทบาทเมอ เกอแตงเมอแน่โรยมารซาตานกะนี้ แต่ละมื้อแต่ละวันเกอแตงเมอ ความจริงโรยมารซาตานกะนี้เกอละเมอทูตสวรรค์ที่พระเจ้าสร้างมันยอ แต่เกอเมอผู้ที่แตงการก่อกบฏ เมอผู้ที่ต่อสู้พระเจ้า พระเจ้าก็เลยเร็ดเกอบ่ดุจากหมัดของพระเจ้า เกอก็เลยจูรยัดดาโลกกี่ เวียกของเกอที่เกอแตง ก็คือเกอแตงทุกวิธีทางที่จะต่อต้านน้องอำตาบอนะ และก็ทำลายพระประสงค์ของพระเจ้าดาโลกกี่ นี่แหละคือเวียกของโรยมารซาตาน คือ เกอยัดเพื่อที่จะต่อสู้พระเจ้า และอำเพียงกึ่นนำนี้ เกอน้องแตงทุกวิธีทางที่จะทำลายผู้ที่เชื่อพระเจ้ายองมะเตแฮม ตั้งแต่ดาพระธรรมต้นเดิมดาบทที่ 3 อีก็กูลลาวสะ โรยมารซาตานก็เปิ้นได้ล่อลวงอาดัมและเอวา เพื่อที่จะอันอาดัมและเอวากะนี้แตงความผิดบาปต่อพระเจ้า เหมือนที่เกอแตง อันคนของพระเจ้าทรยศกบฏต่อพระเจ้าเหมือนที่เกอแตง กะนี้คือเวียกของเกอ ตึงนี้อีจึงกูล อำลาวจะเมออาดัมเอวา หรือแม้แต่โยบ เกอก็ท้าทาย และก็พยายามทุกวิธีทางที่จะแตงอันโยบกะนี้ แตงความผิดบาปต่อพระเจ้า เมื่อพระเจ้าอนุญาตอันเกอยอ ทดสอบโยบ เพราะเกอเล่าตี้โยบฮักพระเจ้า ก็เพราะพระเจ้าเปิ้นเดอำนวยความสะดวกทุกอย่างอันโยบเตะ อำลาวจิอั้นเกออะ อั้นเกอระมัง อั้นเกออะซื่ออะเสียง แต่พระเจ้าลาวอำเมอ ตี้โยบอำกบฏต่อพระเจ้า เพราะโยบสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า เพราะโยบเมอผู้ตี้ชอบธรรม แต่เกออำ เกอต้องการตี้จะทำลาย และพิสูจน์อันพระเจ้ากูลลาวซา ถ้าหากโยบอำอะในสิ่งตี้พระเจ้าอั้นกะนี้ โยบจิกบฏและทรยศต่อพระเจ้าเหมือนกับเกอ แต่ดักกึนสุด โยบก็พิสูจน์อันกูลลาวซา โยบฮักและสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าอย่างแท้จริง แม้ว่าโรยมาร ซาตาน จิก่อกวน จิต่อสู้และทำทุกวิถีทางเพื่ออันโยบกะนี้แต่งความผิดบาปต่อพระเจ้า แต่โยบอำแต่ง กี้คือพระวจนะคำของพระเจ้าตี้อีกูลลาวซา โรยมารซาตานอะเวียกพิเศษและเวียกสำคัญก็คือการต่อสู้ผู้ตี้ฮักพระเจ้า แม้แต่อีคนตี้ฮักพระเจ้า สัตย์ซื่อต่อพระเจ้า และก็ฮับใช้พระเจ้า ร้อนรนและจริงจัง ก็จะถืกโรยมารซาตาน พยายามตี้จะก่อกวนและต่อสู้ และก็พยายามตี้จะยั่วยวนอีอันอีแต่งความผิดบาปต่อพระเจ้าโดยมันยอ อันอีระมัดระวังตี้จะดำเนินชีวิตด้วยความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า เหมือนกับโยบพิสูจน์ ลาวซา โยบฮักพระเจ้าแท้จริง แม้ว่าจะเมอพระวจนะคำตี้เลียดๆ ยองมาแต่แหม แต่ก็แต่งอันอีกูลลาวซากะนี้เมอเวียกงานของโรยมารซาตาน และเพื่ออีจะเปิ้นเดระมัดระวังในการดำเนินชีวิตอี เหมือนโอฮับใช้พระเจ้า อะการต่อสู้ อำลาวจะเมอเรื่องครอบครัว อำลาวจะเมอเรื่องกี้เรื่องกะนายตลอดเวลา ตี้ผ่านก๋ายอำพรึนเรื่องยงเกละเท่านั้น ก้าวตี้จะรอดเรื่องยงเกละ อะเรื่องมะเกละ แล้วก็อะเรื่องอ้ายของเกละ มะเกละกะนี้ เย็ดจู้ ตรวจเมอก็อำเนิงลาวซาเมอเมอ จ๋นดักกึนสุดเมื่อจิเนิง ก็คือเมอมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วยองมาแต่แหม ใช้เวลาปึ้มปัวแนวเมอก็อำเลอะ ดักกึนสุด 4 เดือน 5 เดือน จนรอด 6 เดือน นาก็หานจากอีหยอ ทั้งๆ ที่นาก็เมอคนเลอะคนฮักพระเจ้า และเมื่อนาจากหยอรอดครบรอบ 1 ปี อ้ายของเกละ ไก่ถูกรถตำ ก็ จุหนักสาหัสโคม่า เย็ดห้อง ICU 3 เดือน ยงมาเตแฮม และเกอก็หานจากหยอ แต่ว่าเกออำเตะพระเจ้า คนกี่ อ้ายของเกออำเตะพระเจ้า แต่อำอ้าเมอจะกายแต่งพิธงพิธี อำลาวจิเมอพิธีโรยพิธีพุทธ ก็อำอ้าเมอกายแต่งอันเกอเตะ ดักกึนสุด ครอบครัวในฐานะที่เมอผู้รับใช้พระเจ้า อำสนใจเรื่องพิธงพิธีเมอแหละ แต่งพิธีอีเลย นี่ก็คือนมัสการ แต่งพิธี อันพระเจ้าทรงนำทุกอย่าง จนหมดเกอยอมาน และเมื่อครบรอบ 2 ปี ไก่ ยงเกอหมดรถหยอตำเสาไฟฟ้า จนเวลากี่ก็น้องต้องดูแลเกอ กี่คือ แต่งเมอโอจึงเหล่าซา อีในฐานะที่เมอผู้รับใช้พระเจ้า อีจะต้องปึบกับเหตุการณ์ ปึบกับสถานการณ์ที่แต่งอันเกิดความยุ่งยากสับสน สารพัดแนวที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของอี ย้อนเหล่าซาอะมารซาตานต่อสู้ ยงมาเตแฮม ก็ขอพระเจ้าทรงนำและเสริมกำลังบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าโลดจุมเลาะจุมคน อธิษฐานเพื่อสิ่งหยอเลยหยอ ขออันพระวจนะคำของพระเจ้ากี่ จะเมอพระวจนะคำของพระเจ้าที่หนุนใจอี และก็เตือนสติอี เหล่าซาอันอีที่จะดำเนินชีวิต ด้วยความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า และก็ฮ้อนฮนแสวงหาพระเจ้า เมื่อปึบปัญหาอีแห่งซอกแสวงหาพระเจ้า อีแห่งฮักพระเจ้าและเพิ่งพระเจ้ามากเขื่อน มันโอกับเกละในระหว่างที่อีปึบความทุกข์ยาก จับตี้หยออธิษฐานจื้อมือ ยงมาเตแฮม ก็กูนถึงพระคุณของพระเจ้า ที่พระเจ้าก็ทรงนำในทุกเรื่อง และก็เล้าโลมจิตใจอี อันอีเข้มแข็งพอที่จะยืนหยัดต่อสู้กับปัญหา โดยการที่อีอำติพระเจ้า โดยการที่อีอำโทษพระเจ้า โดยการที่อีอำโทษเมอ และอีก็จับตี้หยอสู้กับปัญหา แล้วก็ผ่านพ้นหยอแต่ละมื้อแต่ละวัน ยงมาเตแฮม ขอพระเจ้าทรงประทานกำลัง เจาะก้อนที่กำลังจะปึบปัญหา ณ เวลากี่ เหมือนแฮมสายฟ้าเกอก็ระบาย ก็ขอพระเจ้าหนุนใจเกอที่เกอกำลังเผชิญหน้าปัญหาด้วยมันหยอ เวลาอีก็โลดเตแล้ว ยงมาเตแฮม ถ้าเล่ามากเวลาก็แฮงจิมากหยอ ก็ขอใช้เวลาแค่นำเนาะ แล้วก็จิปึบหยอในโอกาสเมอีกตื้ม ก็ขอขอบคุณขอบอกขอบใจที่ยงมาเตแฮมเปิ้นเดแย้ง เปิ้นเดติดตาม และขอฝากยงมาเตแฮมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็จิกดรูปหัวใจก็เลอะ ก็ขอบคุณพระเจ้า จิคอมเมนต์แนวเมอ เมอกำลังใจอันหยอเตก็เมอพระคุณของพระเจ้า ขอสำราญยงมาเตแฮมสมัยเลอะ